Iyo le mata Motor Kangkar o, anak Cibal Barat. Iyo le mata motor GP yo. Eta mai GP, kata mama ne. Sirang hadir. Kali caci ca mata ite ge. Ce ngala kata caci ca mata ite ge. Hitu ngasang caci. Aduh, kasihan. Rindunya setengah mati. Cama jago kayak secara kita cara kia Video HP di hae Sal ya. Cek, kami minta sang yubilaris Pater Rian untuk segera mengenakan jubah putih karena pada saat penutupan caci sebentar foto bersama. Terima kasih. Deh, kali mberes nara go. Cala lambun, cala hemong, cala pambun. Rasa Sayang ta, tama ajang, rasa cinta di dalam hati. Rian dia ya. Rian dia kau ya dan dite. Deng alak ceye ajang neta. Lonto torok dai padir wain go Rian dia ya. Rian dia go ada dite. La Belenggonga. Ae, La Belenggonga, ne bokone. Dia, dia, oh, ada titik. Dia, dia, ya. Rian dia kau ya ada di te. Neka bune ka pawe pola neka gombal. Ajang neta enggalan teoria. Dia ya Rian dia go ya ada di te. Adelenggonga. Ae, la Belenggonga, we bokolelo, Rian dia go ri tiadan gi. Tah, gitu kan. Manga lake, cala hemong. Cala, bang. Ide! Ada surat undangan apa tuh, Rayo? Oh, sama. Te mo bang lisek ke sasio ka. Ai, abar ge na ola bawa. Oh, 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 tuang kendut mai ge. Ida. Ih, ya le surat cetak anak le baro. Hai to surat udah. Ba, pantura. Lalu mangana, lalu mangana cani. Ing, eh. Ini motorku, motor Rizky. Mata lah beriak lu bandungku. Ai. Lu bisa ongkat, ongkat tang truk kita udah. Kira kata kau, tuh, mau aku kena barang. Tahu kan? Tahu kan, Jay? Bisa ya, bisa, bisa ya, kan? Bisa ya. Jam, bisa ya. Kira kata kau, oh, kasih. Bawa tuh kata sama. Oh, boleh. Kapan selek kita ke? Hah? Pesan tangan. Gega ta lau gila kole. Neka gega ta, gereng kat e. Betul, Mak. Asa, Ma. Toe, poli ko, poli. Ye, iyo le mata Motor Kangkar o hitu, anak Cibal Barat. Ye, iyo le mata bintang film o hitu. Eta mai bisa bere. Mata mai porong caci go. Iyo. Jaga, jaga, jaga. Oh, tega, tega, tega. Hei, Mas Yogi, ke mana, Mas? Oh, iya, oh, iya. Hei, jalan. Hei, kita dong ngasang, deh. Oi, mai. Kocori. Rasa Sayang ta. Manik laing, rasa cinta di dalam hati. Memang gitu, Kak. Nggak sengaja tuh, ya gitu, Bang. Soleh Sako. Heto. Raba! Geger Soyo. Heto. Raba! Manggala. Mau jumtain. Mau, mau, mau.